राम जी के साहब, कल 20 दिसंबर 2019 के माई मंगेशकर सभागृह में तीन नाटक की प्रस्तुति हुई। तीन ही मालवी नाटक, मालवा थिएटर की जो प्रस्तुति थी, तो पहलो नाटक थो बहू के बेटी समझो, दूसरो नाटक थो सीख और तीसरो थो हरिया को ब्याव। तो आप सब लोगना ने वहाँ पर आई के और जो हाल पूरो खचाखच भरियो थो, वो देखी के ने हमारा उत्साह में और बढ़ोतरी हुई। तो दादा, आप सब लोगना को इतनो सहयोग देखी के, मालवी बोली का प्रति इतनो प्रेम देखी के ने इतनो अच्छो लग्यो दादा। तो या थोड़ी सी आपके झलक बताई रह्यो हूँ हरिया का ब्याव का नाटक की, तो देखो या। नट, नहीं नापे, नट के नाप लो, नट के। अरे ना। अरे यार, तुम। अरे, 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 म्हारे मत मारो, हूँ इनका साथी नहीं हूँ, हूँ भी तमारा सरीकी हूँ। तो यहाँ कई करी रही है, ने कौन है तू, मिनकी के बकरी? ओ दादा, हूँ भी तमारा सरीकी मनक हूँ। तो यहाँ कई करते हैं, भजन करने? नहीं, हूँ यहाँ भजन करने सारू नहीं आई। म्हारी उम्र 30 से ऊपर हुई गई अने ब्याव नहीं हुई रह्यो थो। तो? तो म्हारी मासी का जेठ का कहना से म्हारा पापा यहाँ ली के आया था, बाबा कने उपाय पूछने सारू। तो फिर कई उपाय मिलियो बाबा से? बाबा ने क्यो कि हूँ पिछला जन्म में उंदरी थी, अने मैंने एक गरीब उंदरा के धोखो दियो थो। ब्याव को वादो तो कर्यो, पण ब्याव नी कर्यो। इका सारू म्हारो ब्याव नी हुई रह्यो है। फिर कई उपाय बतायो बाबा? बाबा ने बतायो कि पहला म्हारे एक उंदरा से ब्याव करनो पड़ेगो। अच्छा। उससे म्हारी पिछला जन्म की भूल में सुधार होएगो, अने अड़चन हटी जाएगी। फिर वी एक उंदरा के आदमी बनई ने लाया होगा ब्याव सारू। हाँ, फिर वी एक काला कलूटा आदमी के ली के आया। यो उंदरो है, हमने इके थारा से ब्याव वास्ते आदमी बनायो है। ब्याव का बाद पाछो उंदरो बनाई दांगा। तू इतनी गोरी छोरी, ने कालो कट उंदरो? हाँ, म्हारे भी अफसोस हुओ कि मने पिछला जन्म में उंदरा के धोखो क्यों दियो, खरगोश के क्यों नहीं दियो? गोरो तो रेतो। फिर ब्याव हुओ थारो ने उंदरा को? नहीं हुओ। वो उंदरो अड़ी गयो कि पहला म्हारे दायजा में 5 लाख रुपया दो, जदे ब्याव करूंगा। फिर? फिर बाबा ने म्हारा पापा से क्यो कि 5 लाख रुपया तो देना ज पड़ेगा, जदे ब्याव होगो। फिर कई हुओ? दिया? दिया, थारा पापा ने पैसा दिया कि नी दिया? नहीं, म्हारा पापा ने क्यो, अबे म्हारा कने इतना पैसा नहीं है, अगला हफ्ते व्यवस्था करी ने लई दूंगा। फिर? फिर बाबा ने क्यो, अगला हफ्ते लई आजो, जब तक हम इना उंदरा के पिंजरा में रखांगा। ज्यादा दन मत लगाजो, नहीं तो उंदरो भागी जाएगो। पण तम तो यहाँ अकेला हो, तमारा पापा कहाँ गया? वी रिक्शो लेने गया है, आता ही होगा। चल, चल, चल बेटी, चल, भागी चला यहाँ से, चल, झटपट कर, चल, भाग। क्यों, कई हुई गयो पापा? अरे, वी बाबा ने उनका चेला चपाटी म्हारे भागता दिख्या यहाँ से। अच्छा। कहाँ कई आफत भरई गी है। चल, अपन भी भागी जावा। अभी आपने देख्यो हरिया का ब्याव की थोड़ी सी झलक। तो दादा, तीन ही नाटक के आप सब ने भोत सराहना करी, तीन ही नाटक आपके अच्छा लग्या। तो आगे भी दादा, या ज आशा है कि आप ऐसो भरपूर सहयोग दोगा, इतनो स्नेह दोगा और अपनी इनी मालवी बोली का संरक्षण का लिए, मालवी बोली की रक्षा का लिए, अपनी इनी मालवी बोली के जन जन तक पहुँचाने का लिए आप सब भी आगे होगा। तो इन्हीं आशा का साथ आप सबको आभार, आप सब देखने वाला ना को आभार, पूरा मीडिया को आभार और सब लोगना ने जिनने जिनने इनमें सहयोग करियो, सबको आभार। जय राम जी।